Labban dēinan, prūsiska tālwidāsna ast prei jūrjan. Šandēinan izmukinnimai si prūsiskans persōniskans pronōmenins be wērban būtwei. As asma prei jūrjan, as asma prei jūrjan. Tū assei prei jūrjan, tū assei prei jūrjan. Tāns ast prei jūrjan, tenā ast prei jūrjan, tennan ast prei jūrjan. Mes asmai prei jūrjan, mes asmai prei jūrjan. Jūs astei prei jūrjan, jūs astei prei jūrjan. Tenēi ast prei jūrjan. Tenēi ast prei jūrjan. Tennas ast prei jūrjan. Tennas ast prei jūrjan. Tēt dīgi mazīmai izmukīntun delli wīrdans prūsiskans, prei perwaidīnsnan. Zigzdā. Sta zigzdā. Sta zigzdā. Wiskwēi stwi zigzdā. Stwi wiskwēi zigzdā. Zālis. Sta zālis. Sta zālis. Grēmja pippeljai. Grēmja pippeljai. Prei jūrjas krantan ast zukauniks. Aīns zukauniks, dwāi zukaunikai. Prei jūrjas krantan ast zukaunikai. Zukaunikai zukāuja zukans. Na jūrjas krantan ast stabāi. Aīns stabs, dwāi stabāi, trīs stabāi, keturjai stabāi, pēnkjai stabāi, usjai stabāi, septīnjai stabāi, astōnjai stabāi, newīnjai stabāi, 10 stabāi. Wisēimans ērdiwu.